सुनो रे, यो ही पेड़ काटनो है अपने, यहाँ की जगह बनेगो म्हारो घर। जब सारी जमीन जायदाद म्हारी यहीं है, तो मैं गाँव में रह के कई करूँगा यार? यहीं बढ़िया एक नंबर घर बनऊँगा और यहीं रूँवा। लग जाओ काम पे। अरे म्हारो मुंडो कई देख रिया, कटाव लगाओ नी, काटो एके। हाँ, ठीक है। हाँ। अरे बाप रे, इना आम में तो केरी लग री, हो रे, के काट री? अरे थोड़ा तेज तेज हाथ चलाओ यार। अरे रुको, अरे तम म्हारे या बताओ, इना पेड़ के क्यों काट रे? एमें तो केरी लगी है नी। अरे केरी लगी तो मैं कई करूँ, अब कई म्हारो घर भी नी बनाऊँ कई? इना आम के कटवा के नी, यहाँ की जगह म्हारो घर बनऊँवा। तू जा यार यहाँ से, तम काटो रे। अरे रुको रे, आज भले कई भी हो जाए, इना आम के नी काटवन दूँगा मैं। अरे ऐसे कैसे नी काटवन देगो रे तू? म्हारो झाड़ है, काटूँगा मैं, तू जा। कई, थारो झाड़ है, तू काटेगो? अरे आज भले कई भी हो जाए, थारो पेड़ नी काटवन दूँगा मैं। अभी सरपंच साहब के बुला के लाऊँ। अरे तू सरपंच के बुला के ला, चाहे सारा गाँव का के बुला के ला, यो झाड़ तो मैं काटूँगा, म्हारे घर बनानो यहाँ की जगह। तू ऐसे नी माने, रुक मैं सरपंच के बुला के लाऊँ। काटो रे तम। सरपंच साहब, सरपंच साहब, सरपंच साहब। अरे बोल नी, कई हो गयो? अरे सरपंच साहब, तमे कई बताऊँ, अजय, अरुण और अरविंद मिलके नी जंगल में पेड़ काट रहे हो। अरे कई के रियो तू, पेड़ काट रिया हो? ले चल तो तू। देखो सरपंच साहब, इना पेड़ के काटे जा रहे, मैंने मना करी जब भी नी माने। क्यों रे, क्यों काट रहे हो इना पेड़ के? इना पेड़ के काटने में तमारे शर्म नी आ री? अरे सरपंच साहब, पेड़ काटना में काय की शर्म, म्हारो ही तो पेड़ है यो, अन इना पेड़ के काट के यहाँ घर बनऊँवा मैं। कई के रियो तू, इना पेड़ के काट के ने घर बनाएगो? अरे आज हम भी तो देखाँ इना पेड़ के कसे काटे तू। हटो तो रे आगल। अरे सरपंच साहब, तम हट जाओ यार, यो पेड़ म्हारे काट लेन दो, मैं यहाँ की जगह घर बनऊँवा। वैसे भी कई काम को यो पेड़, यहाँ जगह गुंड के बैठ्यो। कई, यो पेड़ कई भी काम को नी है? अरे यो पेड़ बहुत काम को है। यो झाड़ है तो जान है और जान है तो जहान है। और सुन एका फायदा, तू एके काट देगो नी तो बारिश नी होएगी, और बारिश नी होएगी तो किसान फसल पैदा नी कर पाएगो, और जब किसान फसल पैदा नी कर पाएगो तो तू कई खाएगो, बल्डी का भाटा? और सुनो, तमारे तो पतो ही है, बारिश कराना में पेड़ पौधा होन को तो बहुत बड़ो योगदान है। और सुनो, इना पेड़ होन पे पक्षी होन का घर भी रे, तम इना पेड़ होन के काटोगा तो उनका घर भी टूटेगा। आज भले कई भी हो जाए, इना झाड़ के तो काटने ही नी दूँगा मैं। हाँ यार अरविंद, सरपंच साहब बात तो सही कह रिया है, अपन इना पेड़ के नी काटाँ, बहुत तो अपन इना पेड़ की जगह छेक के अन म्हारो घर दूसरी जगह बना लांगा। अरे यही तो मैं तमसे कहनो चाह रियो है कि इना झाड़ के छोड़ के दूसरी जगह घर बना लो, और कई कोई झाड़ काटतो तमारे दिखे नी, ओके रोकनो चाहिए, क्योंकि झाड़ है तो जान है और जान है तो जहान है। तो दोस्तों, हैदराबाद के तेलंगाना में जो जंगल की कटाई का कार्य चल रहा है, उसको हमें विरोध करना है। और दोस्तों, हर व्यक्ति को हर साल पाँच पौधे लगाना चाहिए, क्योंकि झाड़ है तो जान है और जान है तो जहान है। भारत माता की जय।